Lutu Media. Tide a 24 dei fu 6 mun fu baka yali 2026. A 22 dei, 6 mun fu baka yali 2026, na u kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a se fu Faansi Europa. Pe wan yonkuu baala di komoto a Gaan Santi fu 19 yali lasi libi. U de anga a gaan baala ya so, di o taigi wi go moo fawe san a sabi efu san a yee san pasa meke a yonkuu baala de kon lasi libi. Fa ai go? I sa taigi wi go moo fawe san i yee efu san i sabi san pasa? Ya. Fa ai go, Flexi? Fosi peesi mi e bali odi, mi e howpu taki ala sama e meke en bun. Ya, baala Stefan ya, ala sama moo bun sabi enke baala Stiko. Ya, en se da Gaan Santi komoto. Na enke fa Flexi taki, wan gaan nowtu miti u na a se fu ya. Fa a miti u, a de taki na a jour de la fête de la musique. Ne mi pikin baala e go à la fête de la musique. Pe a wan piisii sani mi seefi go. U seeka u sabi pe moo en, we go, a man teke en se, bika a go anga tu meisyo. En den meisyo di a go anga en, ná ogii sama, sama di a anga en be gwenti e go kaba. A de wantu Gaan Santi pikin tu meisyo. En den go, den go, mi mu go, mi go a mi se. Ma mi kon moo fuuku, bika fa mi be o wooko tamaa, au lendemain, du coup mi kon moo fuuku, mi gwe fuuku, kon fuuku, mi kon a 20 heures, mi kon a osu. Mi de a telefon, i da, i taki, kati en go didon. En na a se di u man te mi sa, mi gaan sa, bika mi gaan sa ete actuellement. En a kon tan taki Stiko, Emmanuel dede. En mi akisi en taki fa a dede. En a tan taki, a yee taki train kii en, a dede. Donc, voilà, den baka ten na u e meke contact anga den meisyo di a be de, bika sama di u sabi, fu den expliquer u fa a sani de. Ne den expliquer wi, den tinki fa a sikisi, fa den fa a pasa a journal, a taa so den meisyo taigi wi. Mais jusqu'à présent, u man seefi u á poi fusutan, bika wi ná arriver fu meke a film a ini u ede, ini fa wan fiti sama poti a fasi, wan kii en anga wan sani, fu tyai a man komoto, fu tyai a train wei kii en. Ma a sani di mi sabi, taki a train, a train naki en kii. A so mi sabi moo fawe, baala. Dati wani taki enke fa a sikisi taki, a baala futu, a fasi, a fasi na pe a loko lei, a loko lei naki en kii. Dati wani taki na a pisi de wawan u sabi go moo fawe. Na a pisi ape u sabi moo fawe, mi á poi taigi moo fawe so. Ok, en tide u si taki wan sani e paati, pe wi akisi yeepi. San i sa wani akisi a foluku go moo fawe abaa a pisi de? Na so, enke fa i taki, i si wan sani e paati. Fosi peesi, i sabi, a be sa wan koso, mi á be biibi, enke fa mi de a sikoo, na fu bigi fasi, taki wan dei mi be sa kon, u kon akisi yeepi a ini so wan model toli, i sabi. Ma a ini wan goontapu u de, i sabi. Son sani de, a baala sani de, i wawan á man doo en. Na mi e begi a foluku, mi e begi ala den baala, den sisa, den tata, den omu, den wani, bika den a famii, i sabi. Bika te mi tinki famii ya tu, a mi be e bali, mi e komoto a ini a wan bee, i sabi. Ma mi wawan á poi. A mi enke moo gaanwan, wan de moo eba. Na mi e poti mi ego go a wan se. Na u yeepi u baa. Mi e begi fu u poti u moni, ma san u abi. Bika enke fa u sabi, a baala fu mi dede. Na pe mi mma anga mi dda de. A de a Faansi ya. Na u fanowdu fu tyai a baala fu u go, u tyai en go a pe a be komoto. Bika fa a be kon, á wan be denki taki a tuu pe sa meke a tyai a gwe baka, kon a osu baka. Ma di a kon a osu kaba, gaantangi, mi e begi u anga ala lesipeki. U yeepi mi baa. Gadu o blesi u, u sabi. Mi, fa mi e teke a moni mi e kon yuu a wi. Ma a Gadu seefi o blesi u baka. Na a sani mi e begi namo baa. U poti u ana gi mi. U yeepi mi anga mi mma anga mi ppa. Mi famii ala wi. Na a sani mi e begi baa. Gadu o poti, Gadu o blesi u. Ok, mi baala, wi á man oli moo fawe, gaantangi fi i.